K'aleen taq was taq nuchaaq', k'aleen taq chawunchelaal, re' nub'ihnaal i hin Lidia Etelvina Baten Quej. Re' hin kinkamanik chupaam i q'atb'al q'orik ayu' Chi' B'aatz'. Nutaq'aaj taq jenaj rusuqkiil ak'ux ru'um noq holohik noq re' hoj tuutb'ees kohokik chupaam jeno'q kamanik je' rukab' i wili, ru'um noq ajwaal wo' wach chi re' hoj ne kohokik pan ruman. Chi riij taqe i qab'anooj i hoj, hoj ixoq, re' qawii' chupaam i qatinamiit ayu' Paxiil, chupaam i qayuq'ul Alta Verapaz, nqilow wo' hoj noq re' jeno'q tuutb'ees, jeno'q q'ahxoq, jeno'q tuut, chupaam i qatinamiit ayu' ma' q'e' ta mas nkojarik wach i rub'anooj, ma' q'e' ta nkojarik wach i ruq'orb'al, ru'um chi rukoj i ruso', ru'um chi rukoj i ruwii', oon ru'um chi ma' nq'orik ta pan kaxlan q'orik. Wilik pech noq re' taqe i tuut chupaam i jeno'q kamanik, jeno'q kamanb'al, konilarik chi korik, mi ne nk'ularik chi kamanik, konilarik chi korik, mi ne wo' rub'an, aha' wilik i rub'anooj nkojarik cho wach naah, xa re' la' ma' nkipahqaaj ta wo' re' hoj reh tuut wili, mi nchol wo' q'orik pan kaxlan q'orik, ru'um noq ma' koroman taj chi jarik ta naq ruwii' oon chi ta naq jarik rub'anam i tuut noq neel nkojarik pan jeno'q kamanik. Ru'um noq wilik pech noq xa re' kiso' nilarik, wilik pech ma' kikojarik ta pa ruman taqe tuut. Jenaj chik chi riij i qatijinik i hoj ixoq, hoj mayaab', re' hin wilom chaloq, wik'ram chaloq weh, wilom chaloq chi yohb'al wach k'axkilal noq aha' qoh'ooj chi tijinik, ru'um noq nkilow i qaso' je' rukab' xnuq'or junk'aam, nkiq'or chik chi re' hoj ma' ne ta wo' rub'an chi ne qohokik chi tijinik pan ruman chik wach tijinik, ru'um noq re' hoj ma' ne ta wo' qohchol, nki taqe. Xa re' la' re' ma' korik taj, ru'um noq yohb'al chik wach taqe tuut yu'naak xi'ooj chik chi najt ruuk' i kitijinik, ruuk' i kikamaj. Yu'naak pues ma' ayu' ta chik wilkooj, ru'um noq re' hoj, hoj ixoq koroman chi naah qanab'eem wach chu'nchel chi jarik i wilik ayu' chupaam i qatinamiit Paxiil, ru'um noq wilik pech na chaloq najtir je' nkiq'at pan qab'eeh reh chi re' hoj ma' aha' ta ne qohwuktik reh chi ma' eta qohokik pa ruman, ru'um noq nkiq'or chi xa re' taqe kaxlan tuut oon re' taqe saq kitib'kal tuut ne rub'an chi ne ki'okik chi kamanik, oon ne rub'an chi ne ki'okik pan tijinik, xa re' la' hoj qohq'ehb'ik wo' chupaam, aha' wilik i na'ojb'al re're' nkib'ehsaj taqe i qakomonil i yu'naak chupaam i qatinamiit Paxiil. Nqib'iraj chik, nqilow chik chi re' taqe mas i molaab' k'ahchi' keeb' chaloq chi to'b'inik reh chi re' taqe tuut oon re' taqe q'ahxoq, re' taqe ixoq ne wo' ki'okik pa ruman ruuk' chi jarik iraaj b'anarik chupaam i qatinamiit. Ru'um noq xa nqilow oon xa nqib'iraj chi jarik i ruk'axkilal jeno'q qatinamiit, xa nik'ik chi nqawach oon xa nqib'iraj, ma' qohokik ta pa ruman, nqilow chik kik'axkilal chi riij i re', wach qanaah chik wilik, wach kinaah chik taqe qaha'lak'uun i qixq'uun, ruq'iij naq xuyeew riib' i hoj chi xohto'b'inik k'isiin oq oon xohokik naq pa ruman chupaam i q'iij, chupaam i haab' re're', xa nqilow chik noq nchalik jeno'q ti'k'axik chi qanaah. Ru'um aj re' i yu'naak tinuq'o'reej taq pa rukorkilal reh chi koroman chi ne qohokik pa ruman, koroman wo' hoj chi neel i qoh'ooj, ne nqanab'eej, ne nqilow, ne nqib'iraj chi jarik nk'ularik chi qaxilak ruuk' qatinamiit, aha' wilkooj wii' chi kamanik oon aha' wilkooj wii' chi tijinik.